Hiba changshika romangsa. Khrista Jisu tsidishenü khütoi lichi oboba Khrista Jisu tsü ipadongba ko itsingrang ba yutsinü tangkitangnangnü. Hiba ashibülung kulang ronü liro nührü apüm Khrista amüi achomang la khechore. Ko khütoinü adesü limih mütüm babalanü Tsingrangbarü yu. Nyinung yaro, nührüsü akang tekhinü hiba Tsingrangbarü yu khüdu khunü chotanungba alungti amülala lire. Hiba ashibülung tikeh tsinung nengdang, ihnü Tsingrangba chahnü lümlong tase chingcho, amülung lasih kihla tangkitangnang yade, ihnü ta tangkitangnangre. Ninglang ahichi Tsingrang, nü khang du anengse ko athichi amüla jüre, wa. Nyümong tharo, Tsingrangba nünü khütang ihrü khümcho tsungti. Nü Tsingrangbarü khümki boki ihrü akang. Tsaing tekhinü yobo chocho uwa Tsingrang nü nengserenü. Shomülangsü uwa Tsingrang, nü Jisu Khrista chah yutsinü, abüdongba Khrista tsü itsingrang konü khütoinü tangkitangnangnü. Abüdongba nü chah lunglangnü yutsinü, hila mütrayonü liro, nünü nyitsarü apüm khyang nünü müwajünung, ko tronung, ko hakhümnung. Tsingrangba, adesü khütoinü, nü Tsingrangba, yusi hiba nyübong yuwa konü yuchining liro, uwa, arühsü tush akang la linung, Tsingrangba, tu limih mütüm la linung, tangi uwa Tsingrang, nünü arüh tsaing tekhinü, hiba yusi arangcheh yuchisohnung, Tsingrangba nünü arüh akangsü tsaing tekhinü yobachang, uwa Tsingrang, shomüla hiba tangkitangnang bekhyah khüdu, nü Tsingrangbarü zitase, atruwa ruku, anün müsa, ihrü te linü, hiba tangkitangnang shiki khüdu, ihrü akang müsacheh, nünü khechonü, hiba müba bekhyah hi, Khrista Jisu akohba khehla khükuchecho tangkitangnangre, ta uwa Tsingrang, hi apüm nünü lümchorosü thsaang. Amen. Ihsanü khiba Daniel wakhalanü atsata khinü yangchibala, shomülangsü ihsanü awobala ahi müjülanü changcho nyichoku, shomülang Daniel müjü arüh sangreba khüdula tsünü tingchinung. Apüm ninglangnü ihnü Daniel müjü arüh sangreba khüdu lanü sangreba asang tashi tsü ihnü ta khire. Daniel müjü arüh sangreba khüdu la tsünü ta khire. Abi belanü yu tsü müchangkai. Ninglangnü yuva khüdunü chotacho. Yangthsaba Nebukadnezar, ihnü tu yoro nying. Nü chahnü yanglih khümüiko. Nü nyitsarü yolanü ipenung. Rangmü kanglungrü yola linung ko kang thanye misüpung kyo zanu tsunung. Hütsütade nünü limih yanglihti michah akohba Tsingrangba tase lile ko abinü jünyerü khyang hütsü jüreba nünü müdhenung. Hütsütadenü yu tsü tikehcho, nyitsarü yolanü Nebukadnezar ipecho, ko misüpung kyo zanu tsu licho. Abi chah yingki lungkehcho, ko abi füla amnü müti kyo toto chicho, ko amüzi uza müzi toto chicho. Hi khütubinü limihla mütikeh tingchoba. Yangthsabong Nebukadnezar akangla tikehchoba lile. Ko hi yu müchangdaide. Ita ihsa jama yu khüdu ihnü ta lümcheh rore. Ihsa apümnü jama yu khüdu ta, ihsa jamarünü tangchiroba yu khüdu ta, ihsanü nyicho lile. Aparü tapila mürazile. Aparü tapila mürazile. Hi yu arangcheh lile. Ko hi sürünü nyichehro amüwanung. Hi atüzü tsü tuo khangla. Aparü kukhila thsamehcho lile rabai. Aparü kukhila thsamehcho lile. Khode hi liro, ihsanü hi tsü mümüdher, khode münyichehro, mümüdherro, atsüba chongcha, atsüba changnang, atsüba pamaling tsü tirale konü ihsa jümü yu tsünü yonü lile. Atsüko, hiba yu tsü khütao ihsanü adesü changta jürode, hi tsü khüta achongcha mütoro, hiba changnang tsü tuo pü ihsanü thingnung. Hila Nebuchadnezzar, khiba Tsingrangbanü abi te atsüta kang thenge nengdang yukhaba la linung pü yode, abi hi adela kang sangreba müngao yangthsa thsa rorüba ko, Babylon la kang sangreba münga, abi tsanyecho tsa, abi tsunyecho tsu, abinü manyecho ma, abinü kese nyecho kese, abinü khenyecho apüm kyo, abinü Juda yangdisü ko khangku, Jerusalem sü abinü mache khangku, ko Judarü apüm yangtsilang exile, abinü atsüsü nüpatsi khangku, abi nguchinungba, atsü rosü tsü abi akore yola akoba. Yangthsabung, anyemüyangnung ahichinü jingliba. Ko abinü arüh Babylon yangdila, ihsa ade limih la record historical khüdu liba tsü Hanging Garden pü ihsanü, Seven Wonders in the World. Limih la anye kanung ke thanye yola, khiba Hanging Garden tsiro, atsüba tsü Nebuchadnezzar nü külüpcho etare. Ko atsünü Nebuchadnezzar akang la tikehba tsü yuje bai ba tsü chünye hiba yukheh konü ihsa te tsitsa jüre. Ko abinü atsü rosü tsü hiri development, hiri Babylon yangdila anyemüyangnung abinü development tsü hiba Hanging Garden, khiba athingtang anyemüyangnung külüpcho hiri apüm thingpü abi yangthsabung kula khüdu rachinü abinü thingnü arüh sangre la tsü ihsanü khode thingrenang. Atsü thing Babylon ba abinü yangthsabungnü. Atsüta abi lasih king la müla müshinü abinü yocho ihsanü hila. Khode abinü hi, abinü külüpchehcho, abinü nguchichehcho, abinü atsüta development hirocho, atsüri apüm ngude abi khütang lasih king la abi sü khütang müla müshinü licho. Hiba tsü, abi hiba lümchehba hi, ko hiba choba hi, Tsingrangbanü abi te chonu thare anyüh bekhu, khiba mülang sohcho, Daniel nü atsüba changta yocho, ta abinü hiba chonu thare anyüh kala, Tsingrangbanü abi khyang, hiba Christ Spirit, hiba achomang pekya khüdu, chonu thare anyüh yoba jüba sü, abinü nangzücha pehjükonü, hiri müla müshinü rocho. Ko ihsanü awo bala thingko, choyo thare tharo thare kehla. Khode nyitsarü khüdu mütsinü kangro, hungzinü kangro, abi tsü atsüta te abi akang la atsanyang tsü akhu mütore ba tsü, hila atsüba choyo tsü tikehcho ihsanü ngure. Khode hiba yangthsabungnü abi lasih king la hiri apüm müla müshi lümde, ninglangnü yuva khüdu rorübai. Atsüba yuva tsü abi nengdang achangkaba, yukhaba yuva khüdu thsacho. Ko Tsingrangbanü yocho, I yuva nyi atitinü tikeh, nü nyitsarü yolanü I pehnung. Asücho mah ko atsü. Atsü khüdubinü abi tsü müpsehsohpehcho mah. Nyitsarü yolanü, abi nyitsarü hajar lakh lakh yola liba sü, atsü lanü I pehnung, ko abi rangmü kanglungrü khüdu kyonü linung. Ta tu müli, tanye rangmü kanglungrü kyoba khüta linung khangla abi tsü misüpung khüdu rosü kangpehnung. Ko misüpung khüdu kangkonü abi tsü zanu tsunung. Ko hiba Nebuchadnezzar changnang hi, chenge ata ihsanü English langnü hiba changnang tsü thingkang la Boanthropy, ita tsire. Boanthropy, hiba changnang te tsü. Ko hiba changnang, hiba Boanthropy, hiba changnang hi ihsanü ate science langnü thingkang la, hiba changnang tikehbai khüta ro khang la, physically disorder. Ihsa lümlong saying tsü khüdubinü shananü mülipehba. Atsüta, atsüba te tsü Boanthropy, psychologically disorder. Ihsa lümthingnü liba. Ko ihsa saying hi apüm lümthama kangpehnung. Lümlong tsü müshitpinung. Ko abi ba tsünü adela Boanthropy changnang tsü abi changjangnü itsü kanglungrü, itsü miseba lümnung. Atsü abi lasih king la tsü. Ko itsü mise konü, abinü atsüta zanu lüpcho tsü, atsüta nyitsarü yola mülikonü achangchangnü atsüta rangmüla tsinung. Atsüta thunginü tikehde ihsanü lümthing. Anyemüyangnung ahichi tikeh, abi achinglang, abi kuchinglang, nyitsarü hajarnü sipairü te nyapümde, thunginü yangthsabong kumicha yakonü, abi atsüro sü tsü hiba mükyang müzang chürode, tu tikehba linung. Abinü atsütade, hiba changnang chürode, adela abi akangla abinü arüh tsutsurü, tsuzarü apüm müchopehko. Müchakhangbeko, tsuzarü lümchehnung mühle, nütürü lümchehnung mühle, abinü atsüro sü abi yo sipai, abi kuthsi, abinü khütang hechi lümba sü, hiri apüm tsü chakhangbeko, abi yo army, sipai hitoi tsunorü bikhangba liba sü mii nü, abinü atsü mii nü müchakhangbeko. Nyitsarünü hitoi abi khyang chingring chonü liba sü mii nü, hiri apüm müchakhangbeko. Abi kanglungrü kangpehku, abi ahichi tikeh, suna kuthri hiba liba süla, hiri apüm tsü pehjüpehku. Atsüro sü tsü, abi khyang chingring chaba sü mii nü, adela mülepehku, ko adela kanglungrü ro sü abi tsü mühachipehrüba. Kanglungrü ro sü kangpehrü tsü, arüh sipairü azirütinü, abi tsü nowonü, anangnang, abi khyang, atsü arüh tala, arüh rangmüla, abi tsü yobacho. Hiba tsü, Tsingrangbanü khümüthio, abi nengdang kang khüdu yukhaba thsanung sü koba, thsaba sü linung kohle. Chonü münga, münga la chonü khüdu sü thsanung kohle. Tange, ihsanü yukheh la tsü thingro khangla, abi tsü, kang atung Tsingrangbanü, abi te mülang tsalang, azikehrü, Tsingrangba nyitsarü apümnü, abi te tsingyuroko, abi te müza mükinung yoko, abi khyang warning choko, tange abinü, alaa sü king mümülichi. Abinü tu, Tsingrangba lile, Tsingrangba lile, abinü atsüta choro chobanü. Khümüthio, atsünü, kang thenge, Tsingrangbanü abi yukhaba la yobacho tsai. Hila yukheh tsünü ihsa khode tu. Ko hiba, hiba tsangnang, Bon Jovi, patsiba tsangnang hi. Hiba Nebuchadnezzar tsangnang hi. Khütaro khangla, abi lümnung tsü, lümthama, kangpehko. Lümnung tsü, müshetipehko, adela abi tsü. Ko abi, hiba, mükyashangchehba, khütubinü restless nyitsarü, adela, kanglungrü kangpehku, ko abi asha mühle, tu mühle, khütubinü restless, abi tsü khütang discourage, khütang abi tsü adela, akangla, abi tsü tusü mülümchehrübai, khüta sü mütsarübai, atsüro sü tsü, khütubinü müsi sümchonü, ya ihsa akangla khiba atsangchi amütsa liro, ya ihsa apümnü lümthing, ihsa apümnü lüm. Nyitsarü khüdu, nü kurümba, i kurümba, ihsa tsutsurü akang, hiba akang suro khüdu tikehde, tu thsanung. Nü ko ihnü sü lümthing, khütanung, lümlong apüm tsü chapehko, atsüba tsangnang khüdu abi licho. Ko hiba, kang sangreba münga, yangthsathsa, müla müshi, künyang küshiba, hiri apüm tsü changpehko, khümüthio Babylon limih la, abi kuthsi, million nü million, atsüta mükhichinü liba, apüm tsü zero kangkangpehko. Ahiri apüm tsü valueless. Tsingrangbarü yukhaba kang thenge la tsü hiba apüm tsü zero kangkangpehko. Valueless, ating kangkangpehko. Ko nyitsarü limihnü India chinü hechiba atsüba tsünü adela limih apüm lang yusi tu yuchiro. O Nebuchadnezzar yangthsabong sü mükyangpehko. Abi tsü misü kangpehko, misü pung kangpehko, yusi atsa tu hirocho mahla, abi nengdang tu atsa chocho mühle. Hiba, kang sangreba münga, abi yangthsa thsarode, Tsingrangbanü abi te khütang anyichehnung yoko, listen atsa khütang yoko, kang khüdu abi khyang patsa amülichi nengdang yoba jüko, tange abinü atsaba tsü mükhehcho. Atsaba tsü Tsingrangbanü ihsa khyang bekhyah atsa yoba jücho, ihsanü nangzachah pehjücho rosü. Ihnü Bible study thsarode ihnü ta lümchehcho. Khümüthe khürünü nengdang la hitsü mükhehchochehnung kohle. Tange ihsa akang liba, ade ihsa yutsirü thsalinge, müyutsirü thsalinge, Tsingrangbanü ihsa te yukhaba hisü. Alimih la lide ihsa te lüpchola akang mülichinungba, ihsa anyüuba anmüla suro linung atungpi chotade, ihsanü mümülichi khangla, ihsa sü hiba yukhaba bekhyah khüdu rorü tsü ihsa kangla. Tunüo khangla, nyitsarü khürü la, khütang lümlong tananü, abi nü tingke müchicherü tsü, apu jangjang hose sürübai. Abinü khütang mükap tingrü tsü, hilang sü tunang tsü ting tiphe li, hilang sü tunang khüdu tsü le tiphe tsi le, atsüba lümlong tala tsünü, khürü akangla la yungkha yungnung tikehrüba, khürü akangla la drugs tsunung tikehrüba, hiba phamüling chungcha, kukila liba tsünü, tsutu chini sü müke mükhuta lipehrüba, hiba phamüling chungcha lide tsünü, nütürü nirü minü atsanü müliche zanung tsü kangpehrübai. Kuki atsang yang atung mütorübai. Tsuzarü la khütang tsü khichehku. Nü ila chiza khütang atsa kehle. Tange, nü tingke tsü müchichehrübai. Lango khüdu mütsachehrübai. Tunang khüdu nguchi ting, hi sü amüko chüroli. Hilang sü tsü ting, hi sü amüko chüroli. Atsüko, hiba azangtacho khirode, ihnü yo anyichehcho ko yo study. Ihsa nyitsarü khang minü, atsü ro sü tsü, ihsa yutsirü khang minü, yukhaba bekhyah khüdu lirü tsü. Ko hiba yukhaba bekhyah khüdu la, ihsanü, Tsingrangba tsü yujeba, nyicheba likhangla, Tsingrangbanü kümüthe, hiba yukhaba tsü, chonü khüdu sü thsanung kohle. Kang khüdu nengdang sü thsanung kohle, kümüthe kang thüre nengdang sü thsanung kohle, ko ihnü hiba azangtacho hi, ihnü khirode, ihrü tsutu la, atsü ro sü tsü tikehcho ihnü lümcheh rore, ihnü tingde, ihrü tsutu la, kang thüre oshi, atsü ro sü tsü chungcha phamüling yukhaba la roko. Tanye Tsingrangbanü, atsüba kang tuku thüre tsü, khütang mülichichoko, ko atsüba amüwa tsü lile. Atsüko, ihsa yutsirüti tsang, müyutsirüti tsang, khütoinü, Tsingrangba yu nyiya ro ate, ihnü yu khüdu yonyere, Tsingrangbanü ihsa apüm te amüwa khinye sore. Ihsa apüm te akhümcho ngusohnyere. Tsingrangbanü hiba yukhaba bekhyah khüdu ihsa sü, alimih la lide, mülichinungba bekhyah khüdu chüreba tsü, apüm te nyicheh sohnyere. Hila, ihsanü Tsingrangba tsü so, who is God? What is the nature of God? Tsingrangba yo saying tsü tuo. Azangtacho la yoroba tsü hila Tsingrangba ri yu tsü khütang tsü ihsa te nyicheh sorüba. Yujeba Tsingrangba ri tsü the passion of God. Tsingrangba rangchoba. Nebuchadnezzar kang, kang sangreba münga rangchoku, kang khüdu kikeh thsaku, atsüla minü, abinü akang tsü mümüliche. Tsingrangba arangcho Tsingrangba tsü atsü. Anyüla ihsanü tingkangla, yukharü Tsingrang. Azangtachola tingkangla, Mika, anyüla tingkangla, ihsanü, sürünü amütsa nguchiro, arüh kang tsü yukhaba ronung payole. Yukhaba ihsa Tsingrang hi, yukharü Tsingrang lile. Ihsa Tsingrang hi, amüirü Tsingrang lile. Ihsa Tsingrang hi, amüwa chapung Tsingrang lile. Atsüko, hila azangtachola tsü tingkangla. Ihsa Tsingrang hinü, thali atisü. Ihsanü khode ihsa akang hi mülichinü. Yujeba Tsingrangba tsü nyicheh rorünü. Ihsa kang, ala, thali lakeh chürünü. Müwa chüreba tsü. Hiba yula, hiba Daniel, wakhala, ihsanü khirode, yangchirode, khütang tsitsanü yore. Hila saying anyü, khütang tsitsanü ihsa kang nyicheh rosohnü lile. Hila, Nebuchadnezzar nü, Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchiko. Arüh müza, ahi müza arüh khüdula, anyü, arüh khüduko anyüla tingde. Nebuchadnezzar nü, atsüro sü Tsingrangba nengdang khütang yusi atsa jacho, tanye atsa arüh akhe jacho. Tanye, khode Nebuchadnezzar nü, Tsingrangba müdherocho, nyichehrocho, yujeba lasih king abinü mülichirocho. Atsütade, arüh sangreba müzala tsü khode ihsanü thingrünü. Khode kang thanye tsü khucho. Itanü lile. Khode kang thanye tsü khucho. Tsingrangba inba kang thanye tsü Nebuchadnezzar kang hiba chungcha phamüling. Hiba asha phamüling. Hiba amüko tsü abi kang yoba chako. Tanye kang thanye tsü mükhuso Tsingrangbanü. Hiba kang athanye ola. Hila Nebuchadnezzar nü khüta tsitsa yo. Ihnü ninglang tingcho. Tsingrangba khyang abinü tingkehcho, kang tinge. Ko i lümlong thalicho. I lümlong thalicho. Hila, Nebuchadnezzar abi lümlong apüm thama pehcho. Abi thotsa münguchi pehcho. Abi akang lümlong kipa reasoning power licho. Atsaba tsü mali, mükang pehcho. Ihsa khübila, aya, ihsa lümlong hi, khütang lüm thama. Ihsa lümlong hi münguchi pehba, khübila lireba. Hila angunung khüdu likhonü, hila atsanung khüdu likhonü, atsaba müsacheh choba, atsaro sa tsü, hila Nebuchadnezzar-nü yo. I lümlong tsü khode ihnü Tsingrangba chah tingkehcho, i akang tsü mülichicho, atsata te Tsingrangba-nü ite thalicho, ite chotacho konü hila. Nebuchadnezzar-nü, khütang tsü arüh sangreba müjala tsü ngusohnü lile. Hiba khanglang tsüla, abinü mülichiba, abi akang, anbala thali mülichiba khanglang la, abinü ta yonü. Ko, i lümlong thalicho, ihnü akohba, Tsingrang, sü müchangkaba liro. Sü müchangkaba liro, the sovereign Lord of God. Müchangkaba liro, abi khyang ahechi ko athichi jüre. Ita yonü lile. Abi khyang anengse ko athichi. Ko Nebuchadnezzar asohba lasih king lanü ita yonü lile. Abinü achangka mühle yangthsanung. Nebuchadnezzar-nü itu achangka li, ihnü du lüpchola yangthsanung. Tange abinü akang mülichiba khanglang la Abüdongba Tsingrangba tsü achangka mühle yangthsabong Tsingrang. Ko abi yanglih shangnü shang linung. Ba atsata arüh sangreba münga tashi tsü yorole. Ihsa Tsingrang hi anyemüyangnung Tsingrang. Kiba abi mülang, kiba Nebuchadnezzar-nü mülangcho, sing tsü reko, tange arüh tsüla müchupeh konü, atsü itsenü rati yohpüchoba tsü ngurüba. Restore the life of Nebuchadnezzar. Thalinü Nebuchadnezzar akang la külüpchicho hila tsü ihsanü ngure. Hila arüh sangreba throla, ita yonü lile. Khode i lüm müthalicho, atsü i lümlong tsü thali rocho. I ahechi, athichi, ko yanglih, thali i khyang jücho. Itanü yole. Kiba abi khyang abi hechinü, thichinü licho. Atsata hiri apüm jüjücho. Tange ate sü yu atsa. Anyi nyenung. Akhüdang. Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchiba tsü hila yu khüdu yonü lile. Ko i khyang akhude tenü tase ala jücho. Kamathio akhude la abi khyang 80 percent jüba linung kohle. Abi khyang tase amüwa tsü. Tange. Hila, khode Nebuchadnezzar, hiba chongcha, hiba akhingchi, hiba yukhaba, kang thanye tsü khuba khanglang, abi akang mülichiba khanglang, Tsingrangba yujeba, akang liba Tsingrang eba tsü nyicheba khanglang la, Tsingrangba-nü, kamathio, müngunungba, abi, changko, changko, mükyang müjang, mükyang müjang liko, abi misapung kangko, ita müpehjü, tange abi tsü nyeche, nyitsarü kangcho. You see, atsa, ihsa nengdang. Ihsa Tsingrangba tsü, anyemüyangnung Tsingrang, achomang amüi Tsingrang eba tsü, atsa lile. Hiba Nebuchadnezzar akang, abi asha kheba, abi amüko jüroba, kang thanye, abi chongchaba, hiri apüm tsü khyamüibe konü, akhude tenü, abi akang atsauba, abi khyang külüpjücho. Tase sü atsau, abi yanglih sü atsauba külüpjücho. Ko atsünü, chanye tashi, abinü nguchichehcho, alimih la seven wonders in the world. Ba tsü atsüta tsire. Limih la, anye kanung ke, abinü külüpchehcho, athanyeo la zeh ba tsü, Nebuchadnezzar-nü külüpchehchoba. Atinche, abi neng tsü dangchire. Ihsa Tsingrang hi, anyemüyangnung, thali külüpchehchaba. Ihsanü tusü, Tsingrangba, aya, ite chomang, ihsanü tusü, ihsa münyi sheba liba, ihsanü changyang liba, atsü thali Tsingrangba yang rokhang la, Tsingrangba-nü nü, ihsa khyang, ati liba tenü, atsauba jüreba, ihsa te yoreba. Akhudiba Timothy, akhudiba Timothy, khüdu arüh thüre khüdu la tsü ihsa tenü, müwajübong Tsingrang pü yonü lile. The blessed God, müwajübong Tsingrang, ba tsü ihsanü hila khütang tsü ngure. Khütacho, ihsa Tsingrang hi müwajübong Tsingrang. Khode Tsingrang khüdunü yukharo, ihsanü atungbi tingre, yukhaba tsü hiba limih la, yukhaba tsü la, ihsa akang tsü mülichinü, adesü akang asi tsü ngunung ihsanü, amüwa tsü ngunung külüprü bai. Tangi hiba limih lanü, ihsa khuba khangla la, anyüba asüba, hiba yukhaba la la, ihsa akang tsü khodesü mümülichinung. Hiba azengtacho tsünü ihsa te lesson khüdu yoba tsü atsüta lile. Atsünü hiba limih la lide, ihsanü, ihsa akang tsü khütoi müküprünü, Tsingrangba jingte tsü, ihsa akang hi, münyi amütsa, sayingkang le amütsa, amükhyu hiriranü, mülichinü, Tsingrangbanü müwajüba, akang atsa la likhang la, Tsingrangbanü ihsa tsü, atsauba, atsauba, akang shangnü shang ihsa tsü, ihsa generation tsü, atsanü yoba jünung. Hila ihsanü, khode, Johan, yusi atsa Johan thüre, arüh thüre la tsü tingkanü. Hila, amünyi Satan, abinü Johan müjala tsü ihsa tingkang la, amünyi Satan nü, Jisu te, hey, ihnü hiba limih jünung, hiba amüwa jünung, hita nguchinung, atsüko hiri khyang, te Jisu nü tu yocho, nyitsarü, hiba tsuyongba, hiba kuthsi, hiba alimih, hinü nyitsarü akang mülire, tangi sünü yujeba, Tsingrangba müparo, Tsingrangba yangchiro, abi khang tu hiri amüwa tsü, yujeba Tsingrangbanü jüre pü yole. Hiba Satan, hiba Satan, hiba amükhyu liro, abinü ihsa akang la jürero sü thsanung, tangi abinü ihsa akang la thsangyang jüba tsü thali müjüre. Atsü ihsa apümnü, nyichehnung thsatale. Hiba Daniel, müjala tsünü ihsa akang lesson khüdu shomülang jüba tsü. Amünyi Satan nü ihsa akang la tsü thsangyang jünung, atsaro sü ngusohnung. Tangi ihsa akang, hiba ihsa akang la thsangyang jüro, ihsa zatu soro, atsüba tsü khodesü mükülüpchire. Konü, hila Johan thüre, arüh thüre la tsü ihsanü khütang tsitsa ngure. Atsünü, sürünü akang thsangyang lide, atsüta abi akang la asü tikehro. Abinü abi akang tsü aya, tu thsanungrü, iya alimih la tu thsanung linungrü. Pü, sürünü hose süro, sürünü abi taturü, iya shibülung sü müwünung, iya tu thsanungrü, amüpa sü müjünung, iya tu thsanungrü, nguchi atsa sü nguchinungrü. Khode ta thsarünü, atsüla abi akang apüm thambere. Abinü yoba tsü aya, i akang lide, ihnü nyitsarüti nengdang hitoi atsa nguchikonü, i chünye hiba thsangnyang nü ihsanung mah-o. Pü hiba nyitsarü hinü abi müsüde, atsüba abi thsangnyang lide, yu tsü yochore bai. Ihsa akang la, Tsingrangbanü bekhyah atsa khüdu jüde, ihsa tsü mümülichi kang la. Amünyinü hiba ihsa akang thsangyang jüro. Atsüla ihsa lasih king apüm thsangyangnü, kukhi apüm thsangyang jünü, turüti apüm wüsohnü, mükünyangsohnü, ihsanü tsungi cho tsunü yungnü, atsüta khode rachirnü, ihsa akang tsü amütsau, amütsau kangnung. Ko, tangi, sürünü Tsingrangba amüi achomang müdhenü thali Tsingrangba yang roro. Yujeba lasih king asohba lanü, Tsingrangbarü yang ihsanü yangchiro. Amüwa jüpung Tsingrang, külüpchipung Tsingrangnü, He will restore us double things. Anyüba alanü ihsa kang müwa jünung. Tunüo kang la ihsanü atsüba atsü Job shitila minü khütang tsü ngure. Job akang la, phamüling khütang mütocho, tangi, Tsingrangbanü abi kang thali ala müwa jücho. Ihsa yuzirü akang minü, hila, azong tacho lanü tingkang la, chünye ihsanü khüta akang mülichinü liro. Hiba limih lanü tsaying teking nino, adesü aronung, ihsa müchangkaba akang, hiba eternal home, ihsa müchangkaba kula liro, Khrista jingte liro, Jerusalem asila, ihsa lede künyang pachinü linung konü, hila, Daniel wakha müjila tsünü khütang ihsa te shomülang sü tsitsa Tsingrangba tsünü yore. Atsüko, shomülang, hiba yu sürünü yuchinü liro, Tsingrangba te ihsanü müwa ano. Tangi süla, Tsingrangbanü ihsa kang bekhyah khüdu yoba jüba tsü atsüla, aya, Tsingrangba te, ite sü achotaba khüdu lile ang, konü, lango khüdu la, müte shing kang la, lango khüdu la, ihsa müchi mücham kang la, ihsa study thsanü, Tsingrangba te yang ro kang la, Tsingrangbanü atsauba akang külüpchi jünung nü, konü, hiba Tsingrangba yu khüdu, konü, shibülung lirü te changdare, Tsingrangbanü ayuchirü apüm müwa jüng. Ihsanü hiba shibülung kangdinü, müchang tang khütang nang yere. Ihsanü mütozah, ihsa limih la, yusi papa khütang yuchire. Ko ihsanü hiba, apümnü, ihsa Khrista chah yuchirü akang, ihsanü tranung ringnung mühle, konü, atsüta Isaiah yareba khüdu, arüh thüre khüdula yochoro sü, ihsa tranung ringnung mühle, ihsa la tangkhi dangnang ko, ko chenung lile, atsü ko. Tu süro akang, mütonye, ihsa la Tsingrangba chah thingkeba tsino, atsü ko. Tu süro akang tikehnung liro, hiri apüm la Tsingrangbanü langnung song, yujeba langnung song, Tsingrangbanü ihsa kukhi, tsuzarüti, ihsanü thingke, ko ihsa monoti, mütozah Tsingrangbanü khamcho yoba changba, atsüro sü, Tsingrangba te, hiri atro aruko nengdang, amüwanung nengdang, akhamcho nengdang, ihsanü changnang changsiri nengdang nü, hiri apüm lümchehnü, ihsanü tangkhi dangnangnü, hiba ashibülung kangdire, müchang tangkhi dangnangre. Ninglang ro wa Tsingrang, nü khang to anengse ko athichi jüre. Nü yu khüdunü, khiba achotaba müla irüde riko, Tsingrangba nü nengsere. Khütoinü nü Tsingrangba yu hi yuchinung liro, wa, nünü arüh lasih king la chotanung. Müwa jünung, nyicheh jünung, tsata arüh khang, hiba yu nyisong nü uwa Tsingrang. Sürü khütang, Abüdongba, hiba yukhaba bekhyah khüdula liro, Tsingrangba, nünü hiba yusi atsa kunü, Abüdongba, arüh de achotaba ling. Sürü changnang changsinü liro, sürü totsanü liro, sürü phamüling liro, Tsingrangba, arüh sü, nü Tsingrangba achomang amüinü, Abüdongba, nünü thaba chonung. Kyang chonung, ate, yutsirütinü nü Tsingrangba te de, iri yuwa thimasunü kichi chate, uwa, nünü arüh koche chonung. Kyang chonung, arüh füla khütoi atsa totsa, Abüdongba, phamüling liro, ri apüm la nünü nü leche mütenung ko, Abüdongba, nünü kyang